ሰኒ ምያም ወሰኒ ጣብሓም ሕሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት። አዜ ሰልፍ አክባር እግል እቀድም እግልኩም። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ምን ሳልሳይት ሳምን ናይለ ሐልፌና ወርሕ ሰቦዕ እንደ አንበተት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለበ ዝላም ትርድት ዘልም ሰበት ህሌት ምስል መትአካር ከረም ሐረከቱ ሐዋኒት ለዐለት ወራታት ሐርስ እብ ለትነዘመት ገበይ ሰኒ ልትሸቄ ዲቡ ክምሰል ሀለ ተሐበረ። ታምም ጽበጡ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። ምዲር ዓም ቅስም ሐርስ ወአራዲ አሰይድ አቡበከር ዕስማን እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ አቅሊም ለትየመመ ክልኤ ምእት ወሰዕ ትራክተራት ሕኩመት ለበዝሐ ክፍፍል መጅተማዕ ጀላብ እግል ልትነፈዕ እቡ፣ ዲብ አርበዕ ንቅጠት እንደ ትካፈላ፣ እብ ዐውል ረኪስ ክዳማት ሐርስ ሻፍግ ለህይብ ክምሰል ሀላ፣ አስክ እለ ህዬ እት ለበዝሐያ ምዴርያት ወራታት ዘሪእ ክምሰል ተመ ወድሐ። ሓለት ዝላም ወዝርአት እበ ከስስ ህዬ አሰይድ አቡበከር ዲብ ገሌ እትጅሃት ምዴርያት ሙልቂ፣ ሻምበቆ፣ ሎጎ ዐንሰባ ወለፋይሐ አራዲ ምዴርየት ጋሽ ለዐል ዝላም ዲብ ሒና ሰበት አስተብዴት፣ እዝርአት ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀላ፣ እተ ምዴርያት ለብዕድ ላኪን ከረም ሰበት ተአከረት፣ እዝርአት እተ ሰልፋይት ደረጀት በቅለቱ ክምሰል ሀላ ዲብ ለአፍህም፣ ለዝላም ክምሰል ተአተላሌ ተነቡአት ሰበት ሀላ፣ ለእዝርአትመ መጥመጦር ለዝላም እግል ለዐሬ ክምሰል ቀድር አተንብሀ። አሰይድ አቡበከር ዲብ ደንጎበ ምስል ቀዛረት ከረም እግል ትትረእ ለትቀድር ዛሂረት ባልዒን ወፈርሀት አንበጠ እግል ጋብሆት፣ ሸዐብ መትደጋግ እግል ሊዴ ወመታብዐቱ እግል ለአደቅብ ዲብ ልትፋኔ፣ ለኢለመምኦም ተየልል ባልዒን ዶል ልርኡ፣ ቅሩቦም ዲብለ ሀለ መካትብ አፍርዐት ውዛረት ሐርስ ወእዳራት ምን ጽባብሖም እግል ለሐብሮ ትወሰ። ሐረስቶት ወሰዋጌን ትራክተራት ዲበ ሀበው ረአይ፣ ዝላም ከረም ወተውዜዕ ትራክተራት ሰበት ሰደዮም፣ ወራታት ሐሪስ ወዘሪእ ሰኒ ልትሻፈግ ክምሰል ሀላ ሸርሐው። እት ለትፈናተ ድዋራት ወጠንና እበ ትዘልም ለህሌት ዝላም ድቅብት፣ መሓዛት ምን ቅያሱ ወለዐል መልእ ሰበት ሀላ፣ እት አራዲ ሐርስ፣ ንዋይ፣ አብያት ወብዕድ መምተለካት መደረት ለእጀረ ሰበት ሀላ፣ መዋጥኒን ሕሳቦም እግል ሊደው ሰብ መቅደረት ሐርስ መክሮ። ደረሰ 11 ፈስል አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ መዳርስ ቦርዲን ደቀምሐሬ ምህሮሆም ሰኒ ታብዖ ክምሰል ህለው ትሸርሐ። አዜመ ታምም ጽበጡ ምን መንሱር ዕስማን ልተላሌ። ደረሰ 11 ፈስል እብ ሰበብ ፈርሀት ምን ኮሮና ቫይረስ ወእግል ጋብሆቱ ለፈግረ ቀዋኒን ለአትካረመ ምህሮሆም ለትዐሩ እብ አሳስ ለፈግረ መምሬሕ፣ እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምስል ለሀላ ተየልል ወቅት ሐፋነት፣ ደረሳ ለአቅሊም እት መዳርስ ቦርዲን ደቀምሐሬ ወናቅፋ እግል ልድረሶ ክም ቀረረ፣ ድራሰቶም ሰኒ ታብዖ ክም ህለው ተሐበረ። እሎም ምን ስዕ መዳርስ ካልኣይት ደረጀት ገልዓሎ፣ ባጽዕ፣ ሽዕብ ወፈሮ ለመጽኦ ደረሳ፣ ዋጅበት መታብዐት ዓፍየት ትገብእሎም፣ ተካሊፎም እብ ተማሙ ምን ሕኩመት ትገብእሎም ደርሶ ክም ህለው፣ ወእብ ሰበብ ግሳይ እት ቤት ለከስረው ወቅቶም ዲብ ዐረዮት ሰኒ ልሄሮ ክም ህለው፣ እት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል መዳርስ ካልኣይት ደረጀት እስታዝ ስዒድ ሳልሕ አፍሀመ። ደረሰ እዳረት ደዋዬሕ ቃምጬዋ ወእመህሚመ ህዬ፣ እት መዳርስ ቦርዲን ጸብራ ወናቅፋ ምህሮሆም ታብዖ ክምሰል ህለው እስታዝ ስዒድ ሐበረ። ምስለ ፋግር ለህለ ቀዋኒን ደረሳ ምን አብያቶም ወመዳርሶም በራ ሰበት ኢልትሐረኮ ወቅቶም እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ወምን ቅሩብ ሰዳይት መደርሲኖም እግል ልርከቦ ቃድራም ክም ህለው ወደሐ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት ወበርናምጅ ምህሮ ዐረዮት ለከምከመ እብ ዓመት 426 መአሰሰት ተዕሊም በህለት መዳርስ ህለያ። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ምዴርያት አቁርደት ወሸምበቆ ዲብ ዮም 7 ወዮም 8 ወርሕ 8 ላዘልመት ዝላም ትርድት እት ምድር ሐርስ፣ ንዋይ፣ አብያት ወክጡጥ መዋሰላት መደረት አጅሬት። እብ አሳስ ለበጽሐና ተቅሪር ዲብ ምዴርየት አቁርደት እግል ዝያድ 5 ሳዐት ለዘልመት 270 ሚሊ ሜትር ለቅያሰ ዝላም ትርድት ሕሊል በርከ ሰበት መልአ 14 ሄክታር ሐርስ በናና ወሐምሌ ክምሰል ከርባ 16 ዐወሊ ወ21 መቶራት ህዬ ክምሰል ዳፈና፣ 185 ኩንታል ክዙን ለዐላ በሰል ህዬ ውሒዝ ክምሰል ነስአ ትሸርሐ። እምበል እሊማ ዲብ መርከዝ ብቅል ሸትል አቁርደት ዱሉይ ለዐላ 75,000 ለገብእ ሸትል ዕጨይ ብቅል ውሒዝ ክምሰል ነስአዩ፣ ወዲብ ብንየት ተሕትየት ሐርስ መደረት ክምሰል ጀሬት መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ናይለ ምዴርየት አሰይድ ዘርአብሩክ ዑቅባስላሴ ሐበረ። ዲብ ረአስ እሊመ ዐስሮታት አብያት ሰከን ክምሰል ተሃገገ፣ 21 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ ውሒዝ ክምሰል ነስአዩመ ለረከብናሀ ሐብሬ ተአፍህም። እብ ጀህት ብዕደትመ፣ ዲብ ምዴርየት ሸምበቆ ለዘልመት ዝላም ትርድት ለሰበበቱ ውሒዝ፣ ዲብ ሽቢህ መዲነት ሸምበቆ ወእዳረት ደዋዬሕ ብሽካ፣ ዲብ 121 ሄክታር ዝሩእ ለዐለ ሐምለ ወፍሬታት እብ ተማሙ፣ ዲብ ልትደመር 77 መቶራት ማይ ወ84 ዔላ ክምሰል ደፈና ወውሒዝ ክምሰል ነስአዩ፣ ምን እዳረት ለምዴርየት ለትረከበት ሐብሬ አከደት። እብ ተውሳክ ዲብ ገሌ ክጡጥ መዋሰላት ሸምበቆ ወማይ ድማ ክምሰልሁመ አላት ጣቀት ጸሓይ ብሽካ መደረት ክምሰል ጀሬት፣ መስኡል መክተብ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት ሻብ ዳዊት ገብረዝጊ ሐበረ። ዲብ ዮም 6 ወዮም 7 ወርሕ 8 ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ ለዘልመት ዝላም ትርድትመ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ መንደፈረ፣ ደርዓ ወአውሁኔ 77 እንሕስ ዲብ ወድቅ ዝያድ 100 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ ወሐምስ ረአስ ምን ሐ ክምሰል ትማየታ ወኪለት ኤሬና ምና ምዴርየት ሐበረት። ሕሳም መተንስየትና አክባር ዐድ ዲብ እለ ታምም ሀላ፣ ሐቆለ ሐጫር መትዐደይት ሙሲቀት እብ አክባር ካርጅ እግል አቅበለኩም ቱ። እተ ለሐልፋ ሰንበት፣ ጀምሁርየት ግብለት ሶዳን ዲብ ፍንጌ ዴሽ ሕኩመት ወስልሓም ለቀንጸ ነዐር ሐዲስ ዲቡ ለሞተው ዕልቦም ዲብ 127 ነፈር ክምሰል ትወቀለ፣ ሰብ ስልጠት ውዛረት ድፋዕ ናይለ ዱለት እንደ አሸረያ ወሳእል እዕላም ማሌ ዮም 13 ወርሕ 8 ነሽረያ። 82 ምነ ትቀተለው ህዬ ስልሓም ሚሊሽያ ዲብ ገብኦ ለ45 አንፋር ዴሽ ክምሰልቶም ተሐበረ። ለነዐር እብ አሳስ ለትበጽሐት እትፋቅየት ሰላም፣ መዋጥኒን ራፍዓም ለዐለው ስላሕ እግል ልክረው ጀርበ ዲበ ለገብአት ዲቡ ወክድ እበ ለጀሬት ኢመፋህመት ክምሰል ቀንጸ እሙር ሀለ። ለጽዋሮም እግል ልክረው ለጠለበ ምኖም መሰልሒን ዲብ መዐስከር ዴሽ ሕኩመት ግብለት ሶዳን ህጁም ክምሰል ወደው ሰብ ስልጠት አምን ሕኩመት ግብለት ሶዳን ሐበረው። ለአግዳ ሰበብ ሀጎጋይ ተየልል አምን ወሰላም ግብለት ሶዳን እብ ብሕታ ለመሉኩ ስላሕ ብዞሕ ወዲብ ክል ድዋር ለልትሐረኮ መሰልሒን ሐሽምት ክምሰልቶም ለአከደት ሕኩመት ግብለት ሶዳን፣ ምነ ለሐልፈ ወርሕ ጁላይ እንደ አንበታ ሽቅል ሐየቦት ወሰለሞት ስላሕ ክምሰል አስተብዴት ልትሸራሕ። ቅዋት በሐር ግሪክ ወፈረንሳ እብ ቀድየት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት እግል ግሪክ ወትርክ ዲበ ለልአትብእስ እንክር ምፍጋር ጸሓይ በሐር ምግባይት ተማሪን ዐስከሪ ወደያ። እሊ ዮም 13 ወርሕ 8 ለገብአ ናይ ሕበር ተዕሊም ዐስከሪ ፈረንሳ እግል ትርክ ሀለዮታ ዲብለ ድዋራት እግል ተአተእምር ትነስእ ለህሌት ምስዳራት እግል አብጠሮት እግል ትሽቄ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረቱ ለገብአ። እብል ህዬ ለተማሪን ዐስከሪ ዲብ ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ለህሌት ኢመፋህመት እግል ለአዚዳ ክምሰል ቀድር ናይ ብዝሓት ጅሃት አሰፍ ሀላ። ረኢስ ትርክ ረጀብ ጠይብ ኤርዶጋን ለቀድየት እብ ገበይ ዲፕሎማስየት ሐል እግል ልግበእ እግላ ለሔሰ ሕርያን ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ እግላ እብ ፈረንሳ ወግሪክ ለትነስአት ምስዳር እብ ደቀብ ቃወመያ። ትርክ ማለልሀ ዮም 12 ወርሕ 8 ዲብ ተዕዲን ጠቢዐት ጋዝ ለትሸቄ ባክረት ዲብለ በሐር ሐቆለ ለአከት ፈረንሳ ወግሪክ ክምሰል ኢትከበተያሀ ትሸርሕ። ረኢስ ውዘራእ ግሪክ ወረኢስ ፈረንሳ እግላ ቀድየት እበላ ከስስ እብ ተለፎን ክምሰል ሀድገውመ ለልዘከር ቱ። ትርክ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ በሐር ምግባይት ለባቱ ምራድ ተዕዲን ጠቢዐታይ ጋዝ እግል ተአብጥሩ ፈረንሳ እብ ደጋግም ሊካት ቀድም እተ ክምሰል ጸንሐት ለልትአመር ቱ። ትርክ ምስል ሊብያ በአሳስ ለወዴታ እትፋቅየት ዲብ ድዋራት ታያን ወተዕዲን ቤትሮል ጠቢዐት ጋዝ እግል ቲዴ ሐቅ ክምሰልባ ዲብ ተሰብት ግሪክ ላኪን ለባቱ ለባካት ለሀይ ምልክያታ ክምሰልቱ ተሐዝር። ግሪክ እተ ለሐልፈየ አምዔላት ምስል ምስር እትፋቅየት ሐዳስ እንደ ፈረመት፣ እትለ ድዋራት እሊ ለመስል ታየኖት ወፊራሮ እግል ቲደ ክምሰልተ ሕብርት ዐለት። እሊታት ለአምጸዩ መሻክል ህዬ፣ ኢመስኩበት ናይለ ድዋራት እግል ልኬልም ክምሰል ቀድር ናይ ቅሩብ መተቅብለት ለሐብሮም። ሕኩመት እስራኤል ላዙረስ ለትትበህል መጅሙዐት እጅራም ቀርሰነት ኮምፒተራት ዲብ ረአስ መአሰሳታ መዳፍዐት ዐዳ እግል ጀርቤ ህጁም እግል ቱደ ክምሰል ሐስበት፣ በህለት ህጁም ሳይበር እግል ቱደ ክምሰል ሐስበት ወክምሰል አፍሸለታ ማሌ ለሀ ዮም 12 ወርሕ 8 አተመረት። ውዛረት ድፋዕ እስራኤል እተ ለአፍገረቱ ሸሬሕ፣ ለመጅሙዐት ቀርሰነት ናይ ሐሰት አስማይ እንደ ፈጥረት፣ ምን ሸቃላ ናይለ መአሰሰት ድፋዕ ሐብሬ እግል ትለአክ ወብዕድ ወራታት ቀርሰነት እግል ቲዴ ክምሰል ወጠነት ወድሐት። እሊ ህጁም ሳይበር ዲብ መአሰሳት እስራኤል ሐበት መደረት እንደ ኢለአጀሬ ዲብ ሐንተ መራቀበት ክምሰል አታ ወአትጋብሃ ውዛረት ድፋዕ እስራኤል ሕብርት ህሌት። ውዛረት ድፋዕ እስራኤል እግለ ህጁም ሳይበር ለወዴት መጅሙዐት እበ ቅዋት ካርጅ እንደ ትሸጀዐት ለትለአከት ክምሰልታ ምንመ ሸርሐት፣ እስወ ጀሀት ክምሰልተ ላኪን አስክ እለ ሐብሬ ዋድሐት ኢሀበት። ሕሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዐድ ወካርጅ እትለ ታምም ሀላ።